Yo se yole abeti te. Et puis bon, mu kuza kota mu malembe malembe. Mais comme beto commencer kota na kati ya centre-ville, donc tala kaka embouteillage me banda. Fallait mu baka yango même collecteur, to mu vandi hésiter. Ah, mais me sala ve trop attention na ba panneau, sinon ba panneau vandi me avertir kwa munu que awa mu ke sala 17 minutes avant mu ke kota na autoroute, kaka nge kwenda tout droit. Mais bon, me kangama déjà, on va terminer. Kaka mu foncer kaka. Déjà 16h25, et c'est bon, mu kuma avant 17h, hein. Ah, mu zaba ve. Donc, mais sinon beto ke ya beto awa tranquille, hein. Beno me tala mucha ya beno? Un complexé. Beno me tala, non? Mais nge me tala mucha ya nge. Complexé. Azo kaka kucopier ba mpangi, ya vraiment kaunga ya nene. Be nge me tala, non? Yandi ke tala bureau ya mfumu Gervais. Yandi ke tala pe muna mu ke sala ba live, muna inzo, ba moniteur ya kayar. Yandi me kwenda sala ba fake moniteur. Ah, vraiment incroyable. Yandi me kwenda sala ba montage, yandi me sala ba fake moniteur. Eh, tata! Mukaunga ya kichangri. Ba zoba ke tubaka. Beno tala mukaunga yina kichangri. Ah, Merlin? Beno me tala yina? Yandi me kwenda sala. Masolo twadisaki pamba na mfumu Birangi. Eh! Ah, mama. Donc nge tala mu ke sala ba live kuna ko. Ntima musoki. Ntima mu kusuka. Ah, kinkenya e na ba mpangi. Musoki, oyoyo, musoki. Musoki kima ya imbi. Donc yandi me tala ko, yandi me kwenda copier, yandi me kwenda sala ba fake moniteur. Yandi ke na kusala live. Ah, beno tubila yandi awa. Pongi me tu marquer yina. Yandi me kwenda sala ba fake moniteur, yandi me sala ba montage na ba fake moniteur na ku impressionner ba fanatique ya buzoba, hein? Mais non, non. Beno zonisa na yandi que vrai moniteur ya vrai ya wina kuna. Vous comprenez? Pas ba fake ya montage. Vous comprenez? Que ce soit l'impression, ya bureau, tout ça, ya beto ke original. Vous comprenez? Façon financière, awa ke original. Même ya fake kele ve, nkovi. Même ya fond vert kele ve, nkovi. Même ya luvunu kele ve, nkovi. Vous comprenez? Mais beno zonisa na yandi kota pe na ba Tommy. Yandi basisa ba Tommy beto tala yandi. Hein? Beno ba bukra ya iki. Hein? Na Mputu, Hilfiger. Ba champion, ba champion l'Europe, na ba bukra. Ah, papa Pongi, ah, vraiment, beto awa, beto zola couleur, Hilfiger ya nge yina. Ba ke tala kaka binkuti ya nge, me tala ba ncha marqué. Kaka binkuti kaka ba ke tala. Hein? Beno zonisa na yandi basisa pe ba Hilfiger. Mais c'est sûr que basisa pe ba Tommy kuna ya nge, ba Tommy ya China ou ya Bangladesh. Vous comprenez? Hein? Ah, beno bika buzoba. Donc me kwenda fonder ba moniteur na ku impressionner ba petit-petit ke bana na boile. Hein? Donc yandi me kota na système ya fond vert, me tala système ya fond vert. Me basisa beno système ya fond vert. Me sadila beno na manima ko beto me sadila beno. Mwa couleur ya masiya kaka kuna, hein? Neti mwa chocolat. Beno comprendre, hein? Beto me basisa beno yawu. Maintenant, me trouver ba faux moniteur. Me sadila beno ya zole. Yandi sala ntete zole. Ah ben, me kwenda changer. Yandi me trouver moniteur ya Apple. Yandi ke na kusala... Tala buzoba ya bantu. Yandi ke na kusala même publicité ya Apple, sans que yandi kuzwa même mwa pata. Me tala buzoba. Le buzoba ke kuma, ke kota na degré ya nene. Ya kuma ni buzoba marqué là. Nge ke sosa kucopier. Mais nge ke copier bien ve, nge me kwenda sala buzoba. Yandi me sadila beno moniteur ya Apple kuna. Ya fake, hein? Ya luvunu. Yina kele ve moniteur ya vrai. Vous comprenez? Yandi me sadila beno diaka ma ya nkaka kuna. Yandi me sadila beno na bureau, na bibliothèque. Yandi ke tanga, hein? Yandi ke sala ba recherche. Yandi ke sala ve ba recherche. Vous comprenez? Nyonso me sadila beno kaka ya fake na fake na kusosa ku impressionner beno. Ah, mukaunga. Mukaunga kichangri. Ah, kiadi. Mazono mu me seka kaka. Mutu mosi, mutu mosi. Ni ba peuple ya beto kaka. Ba peuple ya beto ke vrai ba grand observateur. Ba peuple ya beto me tala. Ya beto ba me talakila ya marqué. Ba me talakila, ba me kwenda talakila. Ba peuple ya beto me kwenda tinda me fris munu yawu. Ah, mfumu Pongi, tala mucha ya nge me kwenda sala ba bima ya fake kuna. Là, ke sosa kucopier beno. Eh! Ah, matata. Donc ni yandi ke copier beto. Donc yandi ke sosa même kwiza lwata binkuti ya beto na pimpa. Mais comme yandi lenda ve, yandi me kwenda tuba na public: Oh, beto ke na kusosa kulwata binkuti ya yandi. Beto ke lwata ba Tommy. Ah, ba Tommy Hilfiger. Est-ce que yandi ke lwata ba Tommy? Ah, si beto lenda sosa kulwata binkuti ya yandi. Nge me comprendre? Comme ba zola binkuti, tubila bawu. Bawu ke na Jean-Marc Weston, beto ke na Allen Edmonds awa. Hein? Match kele ve. Vous comprenez? Allen Edmonds, match kele ve. Hein? Weston me kumaka ya mpamba, ya bola ku total. Comprendre? Beto ke na niveau ya nda. Comprendre? Hein? Ah oui, hein? Niveau yina. Comprendre? Donc beto ke kwenda lwata binkuti ya nge ya Bangladesh ou ya China? Beto ke lwata ba Tommy Hilfiger. Vous me comprenez, non? Hein? Ah, beno inwa. Basisa vrai ba moniteur, basisa nge ba bula nge maboko. Hein? Nge tala ba moniteur ya beto ve. Tala ya gaillard. Ya. Maintenant, nge sosa kwenda impressionner nani? Nge sosa kwenda impressionner ba petit ya bwala na ba faux moniteur. Ah, bika ba jeu ya nge niko. Ba jeu ya nge ina, beto zabila nge, hein? Ah, beto banya mpaka. Ah, beto banya ya kivuba. Hein? Hein? Vous comprenez? Beto banya mwananto. Vous comprenez? Ah, bika ba jeu ya nge ina. Beto banya musanda. Beto zaba ba jeu ina. Vous comprenez? Ba jeu kona fondé ba bima, kona sala ba montage ya buzoba. Nge même pas na utilité. Hein? Nge so ma dire Albert ma ki tubli banya kuna. Ba data me pesa mono, beto me basisa beno affiche. Ya ke langage des oiseaux. Vous comprenez? Beto ke ya kunve, beto ke na kona nwana nawa. Donc basisa ba bima ya kukuba. Bisengo. Vous comprenez? Ah, pa Birangi me seka, beto me seka na pa Birangi. Me zem pa Birangi. Peut-être ba moniteur ya ba ndeke. Ya be bigre me kaka. Yan tinu nkumbi yan kuna na mwa bantwala, na mwa kima ya buzoba yandi ke basisa kuna. Ah, beno. Beto zabila beno. Bika ba jeu ya nge, Mukaunga ya ki changri. Hein? Nani yan lwata binkuti ya nge? Be beto ke lwata vrai ba bima. Nge na tala ve, mais ba bima ma di ya ngolo bunzaka. Tommy kaka na Tommy. Hein? Ah, oh. Hein? Toma bi ya kukuba. Beto ke na ya mingi. Yayi kaka. Vous comprenez? Yayi kaka. Beno tala ya bien, Mukaunga. Hein? Là, vous voulez argent propre. Hein? Nge me tala berline ya marque. Là, vous voulez berline. Nge me tala ya. Hein? Ya type N. Sakana ve. Nge lenda changer ba système ya moteur pendant nge na kunata. Nge lenda sa na système ya sport, système éco, système normal, système turbo. Hein? Nge me nyema bouton rouge, voiture me décoller net avion de terre, quoi. Pouf. Ya me pumbuka. Mbongo ya propre. Ya mayela mantu. Hein? Mbongo ya buzoba ve. Ya muyibi ve. Ya luvunu ve. Ya kona baka ba mama mwa ba 100 euros. Kona leba bibusi mwa ba 25 euros. Hein, ba 100 euros. Et puis, nge ke même pas reconnaissant. Mais ka ba Kaunga ke vanda na biteze mutindu ina, ba ndiatulu mutindu ina. Vous comprenez, non? Hein? Mukaunga va. Voilà, ba sa beto tuba ya Mukaunga va. Ah, nge ke Mukaunga kaka. Ki changri ya Mukaunga. Nge sosa sakana ba pom. Ah, faso, jo mambo yimla me, yalo sakana me ko. Oh, bere. Oh, bagay sa mula betra, betra si bata, ka beto sa mula ba. Lancer ba mwa flèche. Hein? Comprends, hein? Lancer ba mwa flèche, marqué. Vous comprenez? Hein? Donc, ni façon ina Merlin, donc, ni façon ina, hein? Ba me ko basisa ba fake monitor kuna, na ko impressionner ba nani, beto zaba ve? Na ko impressionner mwa ba petit avec ya bwala, ni façon. Hein, comprendre? Beto ke na système ya type N. Nge me tala système ya type N. Type N. Nge me tala, hein? N. Connaissance ya ko. Nge me tala. Nge me tala, non? Type N. Nge tala bureau ya munu, non? Nge tala chaise ya munu mu ke vandila, non? Mais no tala ya yawa. Hein? C'est la même chose, non? Même design. Type N. Nge me comprendre. Voilà, système ni ina. Nge me comprendre. Donc, Mukaunga ina, nge za fungula inwa, nge pense que nge lenda vendre gaz na ba pong, ya. Nge lenda vendre gaz na ba pong ve, beto ke na Amérique ya Zulu. Amérique ya Zulu ya kukuba, ya ke système ya nene. Système ya nene, système ya kukuba. Système ya Kongo di tadi. Hein? Système ya nguvu, nge me comprendre. Nge me comprendre. Système ya kilemba nzau, nge me comprendre. Ya ke Amérique ya Zulu. Amérique ya Zulu ya ke lomba bantu ya mayela mantu. Nge me comprendre. Muntu ke na mayela, mayela mbongo, nge me comprendre. Donc, ni ina. Muntu ke na, hein, nge me placer, nge me comprendre. Ni façon ina. Donc, nge mwa Mukaunga, nge kuza fungula inwa na vieux ya nge ke vanda na Londres. Beto zaba même pas figure, voir figure ya nge ke façon, figure ke nkonkon. Hein? Vieux ya nge ke vanda na Londres, kuza fusa, kuza finga beto à tout moment. Nge ke sosa kumanisa buzitu na babantu. Hein? Nge, mwa nge, ke vanda na Londres, beto zaba même pas kizizi ya nge. Nge kuna leba ba Mbosi kuna. Kuna lomba mwa mampa. Or mu vanda na bwala, mu vanda na pilier. Mais nge camarade ba Mbosi. Ah, nge kuna kuza finga ba Kongo. Ah, nge ke sosa kukabula ba Kongo. Mais tu es fou, mais tu es fou, mais tu es fou. Mais nge zoba na vieux ya nge ke vanda na Londres ina. Vrai ba mikubwa ni beto. Benzo na gari ni bakan kwa mukubwa. Vrai ba mikubwa ni beto. Beto ke kukuba, beto basisa bizizi. Nge me comprendre, mikubwa ni beto. Ni nge ve. Hein? Ka nge ke kuna teta ba nkandi na ka salon nge ke ku fungula ba bantu no. Nge le kana, nge le kwiza wa ko. Mu l'Europe mu bannir ya, mais mu ke kuna Zurich, na ete ke na kusana kwa yirik ba mambu. Parce que ba mambu ba ke lut ke salam ni kuna. Nge me comprendre? Donc nge kuza finga ba Bembe. Tu es fou, tu es malade. Hein? Nge ke ku finga ba Bembe. Nge ke ku finga ba bantu ya Nyadi. Mais tu es fou. Ben pense ben kabul dia bet façon, parce que ben kuna sala. Ba jeu ya ben bet zabil ben, non? Jeu ben kuna sala, na kuna kabulaka, kuna baka mbongo, na mission me pes ben na ba Mbosi. Kuna, donc, ben ke kabul ba Kongo, sa ben ba Mbosi continuer kuna diata bet. Mais vous, ben ke ba malade, ben ke ka vrai bizoba. Mais na mbali ben réussir mission ni ve. Parce que bet ke ba gardien du temple. Nge me comprendre. Ba Mbosi me ku fwa bet partout, non? Ben tala ve ba opération Mouebara. Ba opération Mouebara ba zonza iki. Ba nani ba kuza ku funda ba opération Mouebara. Ba sonika ya noir sur blanc, bet ba sabenye, non? Bet kuna pesa Mukaunga ina. Mais Mukaunga ina, c'est normal, ben yufula bwala na kote na Mpangala. C'est normal que maman Olga baki mfumu bwala na kote na Mpangala. Ben yufula bwala na kote na Mpangala. Ya nge Mukaunga. Parce que vraiment, ti Mpangala ke kangam na idée ya fédération. Ya nge sos ku kabul ba bantu ve. Nge me comprendre? Avec discours de haine. Sos ku kabul ba Kongo. Mais ke malade, ben ke kutan na beto. Beto tubila ben ya clairement que ben ke kuna sakanaka. Ben pense que muzingu ya manda kima ku sakana. Ya kuza bina kidi kidi. Ya ke ve bu DJ ya awa. Ya ke ve bu pasteur ya luvunu. Ben kuna longoka. Ben kuna kote na bu pasteur. Bet bouclage ya ba peuple ya beto na contexte ya église exit. Alors, ben ke kuna, ben tala ti muzingu ya bana ya ku sakana. Hein? Ben zaba mayel ve. Beto ku tul ben ba bim tout na nzila. Mais non, ben ke sos kuna diviser, kuna diviser. Mbali ya ben ke réussir ve. Nge me comprendre? Mut ve len diviser ba Kongo. Hein? Mut di, oh non, ba Bembe nwana ba Lari. Jamais! Bet ke tal mut ina ke ku sos ku diviser ba Kongo. Bet ke fwa yan na mantola, ba tat yan na ba mam yan. Position bet ke claire. Oh non, ba ke ku sana ku tub kuna. Oh non, oh kisar ke na ba, ba ke na sos ku fwa mu. Nan ku fwa nge, wa valeur ke na nge. Mut bet ke fwa ni Sassou, bet ke fwa na mantola ba tout, bet ke zeng yan, bet ke zeng ba ban yan. Nge wa valeur ke na nge, nge nan za nge, mut zib za nge, bet ku zangmis nge, bet ku pes nge mwa ngolo. Hein? Na nge na beto, nan sosa mpangi? Nan sosa mpangi? Comprendre? Nge kuza sos beto, parce que nge wana sa ti beto ful nge, beto me fula. Nge me zoma ma mpoko. Hein? Nge me basis mwa ma mpoko na zulu ya intu, nge kanisa ti nge lutila mayela na ba cerveau penseur, ba bata mayela mantu. Hein? Maintenant nge kuna, chaque live, na kinkonko nge wana na bwala ya Angleterre, kuza fungula bato makelele, o mukubwa. Mukubwa, lakis figure ya nge, si nge ke mukubwa. Nge kuza finga ba pongi. O pingi pongi pile, pongi pile. Mais lakis figure ya nge, lakis kizizi ya nge. Nge ke peut-être un desquameur de peau. Nge sos ku sakana ba bant. Ya ke muzingu, ba bant me kufwa, ba bant, ba mam ya ba me kufwa, ba tat ya ba me kufwa, ba ban ya ba me kufwa, ba ngwankazi ya ba me kufwa na muzingu yayi. Ba Mbosi me jus ba parent ya beto. Nge me comprendre? Mais nge kuzi kuna kuza sosa kuna nata division ya buzoba sam na mwa ba miettes me pes beno. Comprendre? Nge me comprendre? Ben konzo na gare na Nge ke ve mukubwa. Nge ke kinkonko. Nge ke kichangri. Nge me comprendre? Nge ke tija bale. Nge ke gratania. Mukubwa ni pongi. Nge me comprendre? Voilà. E bango tubil ba ya marque ina. Mais allez, voilà ka mwa coup de gueule ya mbangu mbangu. Allez, Nzambi yaka, bankoko ba biaka, abu, abu pia. Ye, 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 ya ba colère, ya ba colère ve. Ya ke ba nsai. Ba pongi ya kukuba, ba ke na système ya tap en. Tadi ya ke ya kuna Mukaunga. Tadi ya ke ya kuna bien. Système ya tap en. Nge me comprendre? Beto ya kukuba wa. Voilà. Ya ke ve bwala ya kichangri nge kuna, vana kuna, kuna lelema kuna, kuna veilleur de nuit. Ya ke ve ba veilleur de nuit awa. Nge me comprendre? Mayel mantu. Allez. Matondo na ngolo ya mbote. Ntata Nzambi yaka, bankoko ba biaka. Ben kabul ba yayi, ben fuis ba yayi. Ba kwi fungul ya inwa. Ba kwi finga ba bantu ya beto kuna. Ben pense me len kabul ba Kongo? Mais vous êtes malades. Ben me tal ba mpasi me fuis beto kuna ba mvula, ba mvula. Ngom so matura me kwi tubil ben, me kwi tubil ben iki. Le 6 mai 1963, non? Le 6 mai 2063, non? Ça signifie quoi? Nge sos ku bol dia 40 ans. 2023, 2063. Donc, nge sos ku bol 40 ans. Donc, 40 ans ya kimfumu ya dikanda ya yani. Mais vous êtes malades, vous comprenez? Na buzoba meni ina. Mais ben pense ben ke len ku kabul ya ba Kongo. Kati ba Mbosi ba kudia, ba kunwa, ba kubina. E beto kuna dilaka ka kunda ya beto. Hein? Kuna kwamusaka. Imeni. Me zabil ba jeu ya ben. Allez, ben lutis mpimpa mbote, ka clair mosi. Kongo ke le manzau. Kongo ko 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 kongri tari. Ko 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 kongri tari. Ko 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 kongri tari.